Lagi di channel R9S. Pada hari ini saya ada di Tabasan untuk tulung mertua mangasok. Dan inilah keadaan sawah padi sekarang ni, guys. Ini sudah di Dan vlog-vlog saya yang lepas, guys, saya ada bawa budak-budak cari siput di sebelah sana. Dan perjalanan ke bukit, vlog-vlog saya yang bertajuk Perjalanan ke Bukit di sebelah sana, bukit yang sebelah sana. Dan beginilah keadaan di sini, guys. Sekarang sudah mula untuk tanam, mengasok, tanam padi untuk permulaan untuk sawah padi nanti. Dan inilah totok yang sudah tumbuh, guys. Ni. Bila ini totok sudah panjang, baru rumput-rumput ini akan direk. Jangan pegang, ada duri tu. Dan sekarang kami akan asok di sini. Tapi hujan pun mau datang sudah, guys. Harap-harap tidak sampai di sinilah. Siap dulu ni, baru hujan lah. Ini saya punya mertua dan itu saya punya anak. Macam tu kah itu? Iya. Oke guys, akhirnya siap sudah kami mengasok. Jadi kami tutup pakai tanah dan rumput yang kering supaya yang terbang-terbang tidak boleh nampak. Dan ngam-ngam kami siap mengasok dan hujan pun turun. Nih guys, sekarang ni hujan. Dan itu mertua saya, dia sedang rek padi yang sudah tumbuh. Dan macam itulah cara nanti guys, bila ini sudah tumbuh dan rumput itu akan direk seperti itu. Kalau kasih taruh kolam, nggak jadi. Bosen. Ye, kita makan, Bapak. Ya, kita makan sudah nih. Hai, saya turun. Sekarang kami mau makan dan inilah kami punya sayur di sulap. Tuna, ini ada ikan dan ada nangka. Apa itu, Gudan? Pergilah, Mom. Hello guys, saya makan. Bah, makan ako na giti. Inilah kami punya sayur, nasi. Oke guys, kami makan dulu ya. Nih. Nih. Hai guys, balik lagi dengan channel. Hari ini saya akan subscribe banyak-banyak, nanti saya bagi kau hadiah. Oke, bye-bye. Oke guys, sekarang balik sudah dari sulap, dari mangasok tadi, lepas makan kami balik sudah. Oke guys, terima kasih karena menonton video saya ini dan jangan lupa like, komen, dan subscribe ya guys. Dan kita akan berjumpa lagi di video yang akan datang. Sekian dan terima kasih.